Mơ̆ng anai pơ anai pơblang mĭt wa, ayŏng ƀôn sang. Hơ̆k mơak ih sem lăng tơlơi Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang Dêga sem lăng kơ bruă. Laih dơ̆ng tơlơi truh lu anih, lu kwar tơlơi lŏn ala anai ta ƀuh phara phara tơlơi truh. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui ayŏng adơi ƀôn sang, hăng mơi mă tơlơi pơhing anai mơthưr kơ ană ƀôn sang. Kiăng kơ sem lăng laih thâo hmâo tơlơi čang rơmang, laih thâo pơkơnar, yua hiư̆m pă ƀơi lŏn ala anai kơ hmâo tơlơi lu tơlơi rŭng truh, laih dơ̆ng tơlơi pơtuh pơphao, laih dơ̆ng tơlơi mơ̆n pa, laih dơ̆ng tơlơi pơphao, lŏm ta kơ tơlơi lŏn tơlưh čư̆ pư̆ ia lip lu anih. Mơsĕ anŭn tơlơi anai lĕ mơi mơthưr pơ kơ ană ƀôn sang kơ sem lăng, yua hiư̆m pă lĕ kơ bruă ƀơi lŏn ala anai tui hăng rĭm čar đa lĕ ñu khăng kŏ. Đa ñu ƀu tui gưt tơlơi phiăn ôh, đa lĕ ñu kơsong kơ ñu pô, đa lŏm ta kơ tơlơi ñu čang kiăng kơ bruă ñu ngă. Tăp năng ƀu hmâo kơpul ôh. Tăp năng dăng đang pô mơ̆n, pơngă dăng ta pô mơ̆n, trong nội bộ kơ ñu pô mơ̆n, pơčŭt dăng kơ ñu pô. Anŭn gưt mơi hơdră mơi kiăng ruă ruai, ră anai lĕ tui hăng mơi kơ sem lăng, ră anai lĕ grăp mơnit mông tăm ih mơi dŏ ƀơi màn hình anai lĕ lăng mơi ƀuh tơm klôm hăng tơlơi lŏn čar djăp anih, djăp kwar tơlơi rŭng. Kiăng tơlơi rŭng pă ñu nao, ñu nao hăng tơlơi blah ngă. Tơlơi blah ngă pă ñu nao, ñu nao hăng tơlơi rơmơn pa. Mă mơ̆ng tơlơi rơmơn pa ñu ngă, luč lŏn čar. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn hơdră lĕ mơi mơdah anai lĕ yơh lĕ pơ kơ ană sa ƀôn sang Dêga ta lĕ pơ ih ƀuh klă laih, ră anai tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu. Hơnai lĕ lu anih lŏn ala čar tač rơngiao chỉ trích kơ ñu. Laih dơ̆ng kơ anih Đông Nam Á, ră anai Campuchia trích kơ ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ anih lŏn čar Trung Quốc, kiăng brơi ñu đom nư tla nư kơ Trung Quốc mơ̆ng thŭn anai mơ̆n. Tơlơi anŭn ta kơ sem lăng hiư̆m pă đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anai, đồng minh lĕ đảng dăng đang kơ ñu, ñu pơpap nơ rai. Đảng Cộng sản Việt Nam wơ̆t hăng Đảng Trung Quốc, Đảng Cộng sản Trung Quốc, tơ ñu sa đồng minh. Samơ̆ thâo ta ƀuh ôh, tơlơi anai ñu pơngă kơ dăng kơ ñu pô, mĭt wa. Yua či ƀai ta ƀuh ngă, yua dah lĕ Việt Nam ñu ƀu tŭ ư ôh kơ bruă Hoàng Sa, Trường Sa kơ lŏn ala đưm đă hlâo adih khua ñu pơsĭ laih. Truh ră anai ñu kiăng mă kơ lĕ kơ đao anŭn. Pơ đao dah mă kơ lĕ anŭn ƀuh ñu pơtra kơ lĕ yơh. Tơm ñu đom nư Trung Quốc. Pơm nư čăt tơñao kơ anih ñu yua Đảng Cộng Hòa. Tơm hơngua lĕ anai. Ƀuh Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu thực thi kơ bộ luật, luật biển, laih dơ̆ng mă kơ lĕ tơm ñu đom nư kơ Trung Quốc khŏm tla. Tơlơi anai ta ƀuh yua hơget lĕ tác động kơ tơlơi thế giới hăng mơnuih tač rơngiao laih mơnuih ƀăng lăm. Tui hăng tơlơi đảo Hoàng Sa, Trường Sa anai lĕ dah dựa vào luật biển, Trung Quốc ñu ƀu dưi mă ôh. Luật biển ñu lĕ hmâo cột mốc biên giới, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn djơ̆ lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ dựa về luật kơ tơlơi đom nư laih hmâo bàn giao. Hlơi pô ký, pô anŭn yơh ñu khŏm tla kơ lĕ. Tơlơi anŭn ta kơ sem lăng ră anai lĕ, ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh tui lŏn čar Việt Nam. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng yơh lĕ biă tơlơi čun, brơi ayŏng adơi plơi pla ta sem lăng kơ mơnuih đa ƀôn sang. Tui ră anai mă akan pơ anih Hoàng Sa, Trung Quốc ra lệnh mă mơ̆ng lơ 15 adih. Laih dơ̆ng hlơi nao ñu mă krư̆. Laih tơm pluh hrơi, tăp năng ñu krư̆, brơi ñu chuộc lĕ prăk trăo. Yua dah tơ nao ia anai lĕ ƀu hmâo thuộc chủ quyền kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu yap chủ quyền Trung Quốc lĕ. Anŭn tơ kơ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh ayŏng adơi plơi pla. Hiư̆m pă ñu čih. Anŭn mơi brơi ih sem lăng biă tơlơi yơh lĕ anai. Ngày 15 tháng 5 vừa qua, nhà chức trách Trung Quốc đã ban hành một số quy định sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 6, trong đó cho phép lực lượng hải cảnh Trung Quốc áp dụng hình phạt giam giữ lên tới 30 ngày đối với người nước ngoài xâm phạm hoặc có hành vi hỗ trợ xâm phạm lãnh hải hoặc vùng biển Trung Quốc tuyên bố chủ quyền mà không qua xét xử. Cho biết quan điểm của Việt Nam về vấn đề này, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao khẳng định Việt Nam kiên quyết bảo vệ lợi ích hợp pháp chính đáng của công dân Việt Nam trên biển. Như đã nhiều lần khẳng định thì Việt Nam có đầy đủ cái bằng chứng lịch sử cũng như là cái cơ sở pháp lý để khẳng định cái chủ quyền của mình. Mơsĕ tui anŭn ta ƀuh laih, Việt Nam đã đầy đủ, chắc chắn như đầy đủ kơ tơlơi bằng chứng cụ thể biên giới cột mốc kơ tơlơi biển Hoàng Sa Trường Sa Việt Nam. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ hiư̆m pă, ƀing ñu ñu sĭ laih. Yua dah anŭn Trung Quốc có quyền ñu ngă, ñu mă. Anŭn yơh. Tơlơi Trung Quốc ñu hmâo quyền ñu mă hiư̆m pă, ñu lĕ tơdah ƀing ih kiăng brơi kơ lĕ. Mă lĕ đảo, ƀu djơ̆ đảo Trung Quốc ôh, leh dơ̆ng ƀing ih khŏm tla nư. Pơđom hnơ̆ng ta thâo mơ̆, prăk tui ñu tla, leh dơ̆ng phao kơtuang anai tih tui tla, pơm mơnuih tui ñu mă tla. Yua tơnăn yơh, tơlơi ta ƀuh anai lĕ, kơnơ̆ng ta lăng thông tin báo chí, lĕ anai djơ̆ mơ̆ng luật biển anai lĕ, biển của Việt Nam, đảo của Việt Nam, samơ̆ ñu sĭ, ƀơi anŭn ñu du kanh tơ̆ng kai đa anai. Anŭn tơlơi ñu sĭ anai lĕ hiư̆m tla, hlơi tla đa anai. Chính chủ chốt của Đảng Cộng sản Việt Nam ñu brơi tla yơh. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu kiăng tla kơ nư Trung Quốc, ñu ép dân. Ép dân tui mơ̆ ñu tla. Ƀu dưi tla. Anŭn hơnai Việt Nam ƀu thâo phát triển ôh kơ tơlơi lŏn ala. Kơnơ̆ng kơ Đảng kơ ñu hơnai đa. Bộ Chính trị kơ ñu anai lĕ Nguyễn Phú Trọng, hơnai lĕ ông Tô Lâm, hơnai mơ̆ pih păng tơpul trong nội bộ kơ ñu lĕ. Ñu ƀu dưi tla čơ ƀơi. Yua dah ñu ƀu hmâo ngăn tla ôh. Mơ̆ng anŭn pih păng trăm kơnăm ñu ƀu khĭn hiăp ôh ƀơi anih kơ nư Liên Hợp Quốc leh dơ̆ng pơdah kơ lĕ Trung Quốc xâm chiếm. Kơnơ̆ng ñu nao hăng tơlơi hua djai tăp năng ană ƀôn sang ñu djai mơ̆ng ia, tăp năng Trung Quốc pơnah ñu lĕ mơnuih cướp biển đôč. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu iâu dah tàu, ñu iâu tàu lạ, tàu lạ. Ƀu hmâo lĕ ôh tàu Trung Quốc. Ñu kơ lĕ pơ sang đôč ñu pơhiăp ñu lĕ tàu Trung Quốc. Thậm chí ƀing tơpul djă prŏng Nguyễn Phú Trọng leh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi nội bộ kơ Đảng, kơ ñu ƀu ủng hộ ôh kơ ană plơi pla ur krao chống Đảng Trung Quốc xâm chiếm đảo Hoàng Sa Trường Sa. Thậm chí ñu nao mă krư̆ hlơi pơ biểu tình, hlơi ngă băng rôn, hlơi ngă tố cáo Trung Quốc ñu mă krư̆. Tơlơi anŭn Trung Quốc hơnai ñu hmâo tơlơi tui tăm ñu ra lệnh hơnai tăm yơh, mơ̆ng ngày 15 tui dih truh ngày 15 tháng 6 anăp anai. Dah ƀuh mơnuih Việt Nam ñu mă akan ƀơi anih Hoàng Sa Trường Sa leh dơ̆ng ñu čơkrư̆ 30 hrơi, mơ̆ng anŭn ñu phak prăk. Phak prăk hloh kơ anŭn trăo. Đa 4.000 đô, 5.000 đô ñu phak lăm sa čô kơ mơnuih. Pơ tơdah ƀu dưi čuă kơ hiư̆m pă ñu nao krư̆ kiăng tơlơi luật, tơlơi phiăn Trung Quốc. Anŭn anai mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi Bộ Ngoại giao Việt Nam tơlơi jĭt lĕ anai. Mình đối với cả quần đảo, hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, để phù hợp với luật pháp quốc tế và cũng như chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán đối với các cái vùng biển mà được xác lập phù hợp với Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Việt Nam luôn kiên quyết, kiên trì bảo vệ chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán của Việt Nam tại các vùng biển cũng như cái lợi ích hợp pháp chính đáng của công dân Việt Nam, phù hợp với Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 và luật pháp của Việt Nam. Cho biết phản ứng của Việt Nam trước việc Trung Quốc thông báo tập trận gần đảo Đài Loan, ông Đoàn Khắc Việt nhấn mạnh quan điểm lập trường của Việt Nam về quan hệ giữa hai bờ eo biển Đài Loan đã được nói rõ nhiều lần. Việt Nam mong muốn quan hệ hai bờ eo biển Đài Loan duy trì hòa bình, ổn định và Anŭn ñu rơwe anŭn kơ ñu mơ̆ng eo biển Đài Loan kơ kiăng duy trì hòa bình hăng tơlơi đăp năng đôč. Tui ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Ñu rŭng kơ tơlơi anai. Yua dah mơ̆ng anŭn lĕ arăng ƀu hmâo ủng hộ kơ ñu ôh. Yua dah hăng tơlơi đảo anai lĕ kơnơ̆ng mơnuih čar rơngiao đôč ủng hộ. Trong nội bộ.